Ходо модойэмэт, көнмэпул? Мэт ньуу Йархадана. Ходо модойэмэт, көнмэпул? Мэт ньуу Тохся. Мит модойиили Нэлэмнэй селогэ, Верхнеколымский районгэ, Чахадан унун архаа. Чахадан хоннуй Өнмун унунҥин. Нэлэмнэйгэ модоҥи одулпэ. Мит чаалоот поньоойиили. Мит чуму аануйиили, мит ажуу льэгэн монут. Мит аничиили мит уйлол ажуулэ. Ходо модойэмэт, көнмэпул? Мэт анурэну анил иксиидин мит унунгэ Чахадан. Тиҥ подьорхоҕо мит пундутэй чомоодьэ анилпэ. Мэдиҥик стихотворениелэк исэндьэ анилгэн. Исэ. Мит хааханьэ угуйэлмэ исэ иидэй, таат чомоо. Оожии молҕо аҕидуульэл, шөйдаримэлгэ ходоой. Угургэ исэптэк оҕооҥил, табудэ йоуйэгэ тоттоольэл. Йоҕулгэ читнэй йоҕотиилэ, исэ ньаачэндьэ анилэк. Пугэмэ Чахадангэ льэнуй чомоодьэ анилэк чамани. Мит Нэлэмнэйгэ тамунгэ таат ньуутиэҥа. Эксильгэ анил ходоой, чумут анилпэгэт чомоой. Ходо нумэҥин көлдэйдин? Кран пуэлҥин митин кэйҥик. Атахун чаачаапэ кэлҥи, пайайдин льэҥи, нигийоой. Лахидисэдэгэн моймэ, мэт хамиэт омоон илбойэ. Чамани мойдин нигийоотэй, мит посёлок йубугэтэй. Мит унунгэ льэй чомоодьэ анил ньатньуйаа. Тудэл ньатньэт шөйдаримэлгэ ходоонуй. Ньатньуйаа пайлуудэ чомоой. Шөйдаримэлгэ ходоой. Лэҥдольиэтэй, аҥалэ йоҕодайнум. Анилпэдиэ аҥаҥин шохнот шөунуҥи. Ньатньуйаа йубугэй, ньатньэт мэ ходоой. Идьии мит лэйдиили чомоодьэ анилпэ. Титтэл Чахадангэ льэҥи. Таат мит лэйдиили, ходит одулпэ титтэгэлэ таат ньуутиэнуҥа. Ньэйуөл лаҥи, көнмэпул.